Ya lah, keneman nganuke kacamato. Mato masih dak berubah, minus 8 tu lah. Kabur, Mah. Payu, apo dio lokak ni, Mah? Oh, ini ada kopi, kopi, kopi. Nah, ini kopi. Kopi. Barak tu. Nah, ini kopi tadi barak tu. Kopi lah dibuati amo Bik Sri. Bik Sri mano? Itulah, men kebanyakan pembantu lupo. Oh, iya, Bik Sri. Bik Sri yang mersike belakang. Ku bagian lantai satu. Aku tu ngetes bae. Eh, minumlah dulu kopi. Soalnya di hati papa ni cuma ado nama mama. Bah, sepi nian rumah ni. Iyo. Anak duo lah ke mano pegi, mano pulak HP. Banyak, ujinyo banyak yang nelpon kamu kemaren. Itu tadi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Oi, Bah. Nah, panjang umur. Dadah. Oi, Mah. Hai, dari mano, Dang? Payu, anak bujang. Ini siapa? Cewek aku, calon mantu kamu. Oh, siapa namanya? Ai, cantik. Oh, nah. Rara. Dadah, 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 Lana. Agek, bagi Bik Sri. Oh iya, agek minum, eh. Mak mano, Bah? Lagak dak? Lagak kau. Iyolah. Tak, lah cepet ini. Wih, Bah, budak band. Ini gaya. Iyolah. Oh, lah berapo tahun kenal samo Dadang? Berapa tahun kita? 10 tahun apa aja? Oh, 10 tahun. Baru nak kau bawa ke sini? Baru kau bawa sini. Iyo, Bah. Nak kau jadike bini, serius? Iyo, serius, Bah, aku ni. Jadi, Mah, kito idup ni nak tau becaro. Iyo. Nak nunduk dikit. Iyo, eh? Itulah aku ni, Bah. Amonyo kalu nyari pasangan tu nak bener. Iyo, bener nak itu, Bah. Bener. Nak yang belagak. Iyo. Nah, nak sesuai dengan kito. Iyo. Bener dak? Bener, kito jugo harus tau bibit bobotnyo. Terus jugo dari penampilan jugo harus dinilai. Cak itu, yo kito dak pacak basing-basing bae, nah, kan? Itu. Papa dak setuju kalu sampe pasangan tu dak cocok, dak sesuai, dak seimbang. Iyo. Iyo, kito harus tau dio, cak dio tu tamatan mano, kan kito dak tau, kan? Iyo, nak tau cak mano masa depan dio, men nak kawin-kawin bae tu, kan? Pacak-pacak ngukur diri, siapo kito, siapo wong, nak seimbang jodoh. Itulah penting idup ni, nak mawas diri. Berenti kau. Iyo, jangan kau. Lemak ngato ni, Bah. Ini lah dak terti anak ni kadang. Kau tu terti dak? Dari tadi mama samo papa kau ni ngomongi, nasehati gadis di sebelah kau. Bukan ngomongi kau. Bukan ngomongi kau.